Malɛ Nuäri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuäri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Min bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Ala Doctor Riek Machar ca ɣɔn ni ɣöö dee jɛ woc kɛ ɣöö dee gua̱a̱r dee jɛ muc kɛ radɔdiɛn. Ɛn täämɛ tëëkɛ mi ca lat ɣöö ci fail kɛ SPLM IG, mɛn ni ti kɔn ti la ji̱ SPLM IG ɣöö tin kɔn in ci rɔ kuany. Tin guic kɛ jɛn ɣöö dee kɛn gua̱a̱r Doctor Riek Machar dee kɛn muc kɛ radɔdiɛn. Wa gua̱a̱r Doctor Riek Machar thil ram luäŋä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ dee la̱thi̱n. Ɛnɔ, kuɛn project ɛmɛ mi wuɔc kɛ Doctor Riek Machar mi ca rialikä Kiir Mayardit kɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ SPLM IG tin tekɛ kɛ ji̱ SPLM IG ɣöö tin kɔn i̱ kɛn kɛ cuɔt rɛy kumɛ kɛ Doctor Riek Machar. But täämɛ ci ŋuani cikɛ fail. Ci ŋuani fail ɛn ni Doctor Riek Machar kä ruaadɛ jɛ ramdan a bi mal bi̱i̱ nɔ. Ɛnɔ, thilɛ wei mi dɔ̱ŋ di ŋuɔ̱t dee kɛ la̱t kɛ jɛ thilɛ Doctor Riek Machar. Okay. Ɛn ni Doctor Riek Machar bi ŋuɔ̱t diaal bikɛ rialikä mɔ. Ko kɛn ŋuɔ̱t dee kɔn dee la̱tkɛ ti Doctor Riek Machar tëëkɛ tin mi di̱i̱t thi̱n. Kɛn diaal kɔn tin car i̱ guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi Doctor Riek Machar bi kɛn ɛ woc. Ca lat ɣöö kɛn cikɛ fail ko ci kɛn nɔn ɣöö kɛɛl ɛn ɣöö kɛ Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö dee kɛn Doctor Riek Machar dee kɛn ɛ woc, but ci ŋuani cikɛ fail tëëkɛ warɛgak ŋuani kɛn a gua̱r kä ro̱o̱diɛn ko Riek Machar a woc kɛ. Ca kɛ jiök wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö nɔmɔ cɛ bi mi lät cɛ bi min tuɔɔk bä ɛn ɣöö dee yɛn ram mi mɔ mi la kuäär dee yɛn ɛ moc kɛ ku kiɛ dee yɛn ɛ woc ɛ thilɛ knowledge kiɛ thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n knowledge thi̱n cäŋ ni yɛn ca yɛ dee recognize wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nɔmɔ ɛn täämɛ mi lɛr rɔɔdɛ rɛy wec kä Juba. A jɛn guiɛn ɛmɛ ɛn täämɛ thilɛ mi wee thilɛ mi ji̱ la̱t rɛy wec kä Juba. Ko ramdan a dee ti diaal la̱t ja̱a̱r i̱ yiɛn ɛ ɛn ni mi cɛ bi raar jɛ ramdan a bi ti diaal bi kulɛ la̱t. Ko ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n täämɛ ruac kɔnɛ a jɛn ɣöö cual ni Doctor Riek Machar kä ruaadɛ jɛ ramdan bi mal bi̱i̱ nööŋ kä South Sudan. Ni diaal kɔn kɛ mi̱enh kɛn kiɛ ti gör ni kuän cikɛn tekɛ ɣöö tëëkɛ South Sudan mi dee tekɛ mal go̱o̱r an ɣöö bɛ rɔɔdɛ moc bɛ rɔ bar bɛ wuni. So jɛn ta̱a̱dan lɛ rɔɔdɛ ram kɛl kä ruaadɛ mi ca categorize ɛn ɣöö ram mi lät kɛ kui̱ South Sudan ɛ Riek Machar kä ruaadɛ. Ɛ jɛn fact kiɛ jɛn thuɔ̱kdan lat kɛ täämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca di diaal ëë kɔn ɛ lat kɛn diaal ca kɛ gɔ̱a̱r piny kɛn diaal kä ca video ni kɛ diaal ca kɛ nyɔk mi guic kɛ kɛn ɣöö Doctor Riek Machar jɛ ramdan nhɔk South Sudan mi go̱o̱r dee South Sudan dee tekɛ mal. Kɛ ɣöö jɛ la ya lat kɛ mi jiääk ba cɛ ku mi jiääk bɛ ŋuɔ̱t bä. Thilɛ mi latdɛ run ŋot bi ben ni jɛn thi̱n ɛn gua̱a̱r ɛn ɛmɔ ɛ jɛn bi ri diaal bi rial ikä mɔn. Ca jɛ ɣɔn mi na tɛm kä ɣöö dee jɛ woc mi ran ca jɛ ɣɔn ɛ Taban Deng Gai. Nɔ rɛy wec gua̱thidan ëë ca jɛ joc thi̱n kɛ 2016 mi bɛ wä kä Congo mi ba jɛ kulɛ yɛn kä South Africa ni wä tëë thi̱n thɔŋ mi dɔ̱ŋ ku mal bɛ lɔ ben. Ramdan ɛ jiɛr mal ɛ dɔ̱ŋ ɛ Doctor Riek Machar ci wä ŋot bä. Ci wä cɛ tekɛ mal. Kɛ puɔ̱ny ni kum kɛ rɔ lɛ kɛn la rual ramdan la ti diaal la ka lat ɛ gua ɛ Doctor Riek Machar jɛ ramdan la bo̱th nhiam. Mi la lat wä na cuŋ kɛl. Wec a ci däk. Ala policy dɛ min lätdɛ ca go̱r li̱eŋdɛ ɛ Kiir Mayardit. Kiir Mayardit lätdɛ nɛ mɛ ko bɛ wut ɛ cɔal kɛ Bol Mel ɛ bɛ jɛ la̱th kuäärä ɛ jɛn aim dɛ thilɛ aim dɔ̱diɛn. So mi cɛ SPLM IO cɛ jɛ luäŋ kɛ däk cɛ Doctor Riek Machar cɛ jɛ luäŋ kɛ mi bath ɛ jɛ. Cɛ thuɔ̱k bɛ Bol Mel bɛ cu la̱th kuäärä. Lɛn ni dee kɛ Bol Mel kuäär kɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi ko̱rdiɛn bɛ lɛn ni tuɔɔk nyɔk. Kɛ ɣöö tëëkɛ SPLM IG party ti permanent politician te thi̱n ti ca raan ca jɛ dee min dhɔ̱ŋ a gat mi tɔɔt mi cɔal kɛ Bol Mel kɛ Bol Mel ɛ young man ni jɛn. But ca kɛ dee min dhɔ̱ŋ kɛ ti kɛn kä lany kɛ bikɛ ruec. So number bɛ internal conflict wä bɛ jɛ create within Jaŋ community alone. So cäŋ mɛn tämɛ go̱o̱r kɛn gat mɛn wä dee successor of Kiir Mayardit cɛ bä min tuɔɔk. Kɛ Bol Mel ɣän kɛn jɛ ɛ mar kam dɛ kɛn wut cɔal kɛ mɛ Kiir Mayardit. So ci Bol Mel cɛ kuɛr cɛ bä jek nɛ mɛ ŋot bä ko̱r rɔ̱diɛn bä tuɔk kɛ gua̱thin bi ban jek mi rɔ̱diɛn bia te mal.